Dè seòrsa caoraich a bha, dè... O, caoraich dhubhcheannach air fad. Nì. 'S e a bh' ann am bitheantas caoraich dhubhcheannach ach cha robh iad a' faighinn biadh ann, bheil fhios agad, cha robh. Nach robh, cha robh iad a' faighinn, even sa gheamhradh, cha robh. Even sa gheamhradh, cha robh iad a' faighinn biadh, cha robh, agus cha robh iad a' faighinn a-staigh a' chòir seada no siud. Bha daonnan a-muigh. Bha iad hardy. Bha daonnan a-muigh, bha, agus thogadh iad uain. Bha mi a' dol a ràdh, a bheil iad a' dèanamh seada air an, mar a bha iad a' breith. O, cha robh, cha robh. Bha iad a-muigh. Bha daonnan a-muigh, bha, bha. Bha iad math, ach bha na caoraich dhubhcheannach math air coimhead às an dèidh fhèin. Bha, sin agad, bha iad math, no sin, sin agad an dòigh, sin agad bitheantas a bha daoine còmhla leis. Bha mar, bha na caoraich, cha robh mòran chaoraich aige, trì fichead no rudeigin mar sin. Ach bha iad sna pàircean agus bha dhà no trì caoraich dhubhcheannach agus, well, seo an cuimhne-sa co-dhiù, agus bha Leicester aige. Ah, Crossy, an Leicester, aye. Aha. Agus bha rùd Suffolk aige cuideachd. Tha mi a' feuchainn cuideachd air a' mheas, dè bha sin leis an rùd sa gheamhradh? An robh e sa phàirc leis a' chòrr? O, tha, bha iad ag ràdh, dh'fheumadh iad a chur bog. Tha an aon nì aigesan bog, dh'fheumadh iad a-staigh. Iad a-staigh, tha. Iad a-staigh, faighinn biadh fad na h-ùine. Na, tha iad nam peataichean aige. Ach cha robh na caoraich a-staigh. Cha robh, chan fhaiceadh tu a-staigh air caoraich idir. Bha iad math agus na tuathanaich mun cuairt, tha mi dìreach a' smaoineachadh seo a-nis, bha iad a' faighinn òthaisgean ann an October. Sin ceart, bha iad a' tighinn às Cnoc Lèireach. Bha. Bha iad a' faighinn leth-cheud. Agus a h-uile h-aon, a h-uile h-aon a bha beò, mar a thigeadh an tuathanach air ais air an son anns an earrach, bha e a' faighinn not. A h-uile h-aon. Sin agad am feurach a bhiodh ann ron gheamhradh. 'S e. Sin agad a bhiodh ga chosg. Bhiodh na h-uain sin, iad sin a thàinig na mònaidhean mòr, bheil thu a' tuigsinn. Agus bha iad a' toirt sgaoil còir a-muigh sin a ruith fad a' gheamhraidh, bheil thu a' tuigsinn, agus bha iad a' sìneadh nan caoraich nas motha chun an ath gheamhraidh, bheil fhios agad. Ah, right. Seach nuair a bha iad a-muigh na mònaidhean le fraoch, cha robh iad a' dèanamh a' chòir cho math, agus bha mòran dhe sin a' dol, bha mòran de na fèirean a bha, well, na fèirean a bha dairy 's ach, bha an crodh a-staigh sa gheamhradh, agus bha iad a' cur na caoraich ann am pàircean anns a' gheamhradh o October gu toiseach, a' chiad Saturday April, daonnan a bha iad a' dol dhachaigh. Agus sin agad, bha mòran dhe sin a' dol, chan eil a' chòir uiread dhe sin a-nis. Chan eil. Chan eil. Nis, tha mi a' smaointinn, mar a tha sin, gun robh sin a' bhith ga dhèanamh. Ach, o, bha òthaisgean, bha iad cho stupid. Nan tigeadh aon gus an dìg, thigeadh tè eile a-staigh às an dèidh. Aye. Agus glè bhitheanta, o, ma thigeadh April, bhiodh a dhà no trì no ceithir bàthte. An e lot stè, cho math a bha iad gus an dèidh. Bha clann sa chòrr a' tighinn a bhatal ann an dìg. Bha. Ach corra uair, bhiodh an leth-cheud beò. Aye, aye, bha deagh a-rithist sa gheamhradh, bha, bha. Deagh, deagh. Nach eil sin ceart. Sin ceart. Ach 's e airgead math a bh' ann san earrach, mar nach robh airgead eile a' dol. Ach agus na pàircean a' tighinn a-staigh fad a' gheamhraidh, agus bha na searbh-dhaoine a bha air an toirt sìos nan dùsach, na bha gan fàgail a' chinn sin. Well, sin ceart. Bha na searbh a bha dom anns an earrach, agus bha feur a' tighinn a-staigh, tighinn a-staigh fad na searbh. 'S bha caoraich math agus mar a bha caoraich ann cuideachd, bha seans gum bi, bha iad a' gleidheadh ballan-buidhe sìos cuideachd. O, robh? Tuigsinn, chì thu fèirean an-diugh agus tha ballan-buidhe ann agus 's e àiteachan a th' ann nach eil caoraich idir ann, ach ma ghleidheas tu caoraich air, gleidhidh iad e sìos mu dheidhinn gu ìre a' ghrunnd, bheil fhios agad. Well, well. Agus an nì sin cron dha na caoraich? Cha nì, cha nì. Ach ma dh'itheas an crodh e, agus ith e, tha e puinnseanta, tha sin ceart, tha. Ah, right. Tha seans gu bheil e stad a tha sin cuideachd. Chì. Bha iad ag ionnsachadh sin on pharant anns an fheadhainn roimhe sin, san fheadhainn roimhe sin. Bha sin a' tighinn a-nuas leotha o bhliadhna gu bliadhna, o generation gu generation. Tha, sin ceart, tha. Bha iad clever cuideachd. Agus cha robh an ionnsachadh aca ann an, is leabhraichean 's a sin a th' aca an-diugh. Cha robh, o, cha robh, cha robh. Bha iad dìreach ga ionnsachadh on pharant an seo. Ach, chan eil dad gu, tha fada, fada sgil ann an-diugh na bha ann an sin, cha robh aca ach feuchainn ri rud a dh'ionnsaich iad fhèin, togail mar a gheibh iad a-rithist. 'S e. Well, well.